Buăl wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm sơnăm so hlôi bơih, rŏ lăng lu bơ̆n đei pơ̆k huŏng lăm tơdrong glăi dah tơdrong yoch pơm kơ lu bơ̆n hmach păng ơh sơngon. Noh jơ̆ kơplah lu bơ̆n mơn 'bôh tơdrong arih ưh kơ đei đon gơh gei, păng tơm rơh noh đơ̆ng ưh kơ hli yom kơ 'Bok Kei-Dei. Yua kơ thoi noh, yak năm lăm sơnăm 'nao hăm lơ tơdrong jang, hơpơi wă tơchĕng pơwao păng hăm đei tơdrong pơlong lăng, rim 'nu lu bơ̆n kăl kơ đei đon gơh gei đơ̆ng Kră Yang, wă kơ arih 'lơ̆ng, arih Kră Yang lăp đon păng dơ̆ng kơjăp lăm tôm tơdrong. Năr 'nâu, năr mă 3 khei 1, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Gordon Robertson, kơ̆l 'bai Arih gơh gei lăm sơnăm 'nao. Kơplah sơnăm 'nao pơtơm đơ̆ng blŭng a, 'lơ̆ng dêh tơpă kơplah lu bơ̆n 'măn jơ apinh Kră Yang ăn đon gơh gei lăm tơdrong arih lu bơ̆n. Lei pơm liơ wă kơ đon gơh gei? Tơdrong Pơđơ̆k chăl 9 trong 10 tơ'bôh kơ lu bơ̆n băt, băt hli yom kơ Kră Yang, noh tơm tơdrong gơh gei. Tơdrong 'nâu ưh kơ sĭ lu bơ̆n hli tơrơ kơ 'Bok Kei-Dei, wă khan lu bơ̆n băt kơ Sư Tơ'ngla 'lơ̆ng rơgoh, mơsêh mơyang, 'lơ̆ng tơpăt păng trŏ kơ lu bơ̆n kơkuh. Lu bơ̆n rai hli yom kơ Sư hloh kơplah lăng tơpang ti Sư bơ̆ jang, đơ̆ng rim kơ chăl arih Sư pơm kơ tơmam đơ̆ng tam mă đei, na jing đei tơdah lu bơ̆n chu yom kơ Sư. Sĭt tơpă, hli yom kơ 'Bok Kei-Dei, lui gơnang păng chu yom Sư pơtơm blŭng a kơ đon gơh gei. Hli yom kơ Kră Yang tơdrong arih đei hiôk 'lơ̆ng, đei 'mêm mơnat, păng ư-ang anăn Sư kơplah đơ̆ng dôm lu tơdrong bơ̆n pơm. Chăl arih Abram đei tơ'bôh tơdrong noh. Tơdrong hli yom kơ 'Bok Kei-Dei đei pơma 'bơm blŭng a lăm tơdrong hơmon gah Abram, bơngai jơ̆ đei khan 'Bok tơm kơ đon lui. Lăm Blŭng A chăl 15 trong 1, 'Bok Kei-Dei đei pơkă kơ sư 'lơ̆ng dêh tơpă: Ơ Abram, ih 'nĕ kơ hli, inh âu jơ̆ khêl pĕng ih, ih gô đei tơmam apah tih tơpă. Kơplah Abram sư đei pơma khan sư ưh kơ đei kon hơlơ̆p, na 'Bok Kei-Dei pơkă kơ sư gô đei đơ̆ng adrĕch adrung, sư gô đei lơ kon sâu nhen thoi sơnglŏng tơ kơpal plĕnh. Yua kơ đơ̆ng đon lui, Abram lui ngeh kơ tơdrong noh, na sư đei jô̆ khan bơngai 'lơ̆ng tơpăt lăm Kră Yang. Blŭng A chăl 15 trong 6. Minh đon lui đĕch, mă tơdrong 'lơ̆ng tơpăt 'bok Pôl đei bơtho tơ'bôh, kư̆m jơ̆ hơnă kơ tơdrong pơhrăm wă kơ hlôh gah tơdrong jang 'Bok Kei-Dei. Kư̆m thoi Abram, kơplah lu bơ̆n dan đon lui tơ Kră Yang, Sư jô̆ lu bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng tơdrong 'mêm mơnat Sư, mă ưh kơ đơ̆ng tơdrong lu bơ̆n đei kơdih. Êphêsô chăl 2 trong 8. Sĭt tơpă, lu bơ̆n đei krao jing bơngai 'lơ̆ng tơpăt, mă lei tơdah đon lui ưh kơ tơ'bôh tơdrong pơm kiơ̆, lei đon lui noh jơ̆ đon lui thoi kơ lôch đĕch. Abram lui ngeh kơ 'Bok Kei-Dei, păng Sư ăn kơ Abram minh 'nu kon drŏ nglo, anăn sư Isăk. Đon lui Abram kư̆m đei yak năm lăm tơdrong pơlong lăng kơplah Kră Yang krao athei sư pơyơ̆r kon drŏ nglo wă soi kơ 'Bok Kei-Dei. Yua kơ Abraham hli yom kơ 'Bok Kei-Dei, na sư chu yom, yua kơ sư lui ngeh mă Kră Yang pơm kơ kon sư lôch hĭ, Kră Yang kư̆m gơh pơm kơ kon sư iung arih dơ̆ng. Hêbrơ chăl 11 trong 17 truh trong 19 chih: Abraham đei đon lui tơpă, 'Bok Kei-Dei pơlong lăng sư đĕch, athei sư soi kơ 'Bok Kei-Dei kon pôm sư Isăk, sư chu hloi, mă khan đêl 'Bok Kei-Dei pơkă đơ̆ng kon sư Isăk gô đei pơjing lơ kon sâu. Abraham sư băt kơ 'Bok Kei-Dei gơh tơiung arih kon bơngai đơ̆ng lôch. Na sư tơchĕng kon sư kư̆m gô iung arih, na sư chu wă soi kơ 'Bok Kei-Dei. Kon sư dang lĕ kơ lôch, dang lĕ kơ 'Bok Kei-Dei tơiung arih bơih, yua kơ pă 'biơ̆ đĕch wă lôch bơih. Mă lei linh jang 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei khă Abraham thoi âu: Lê̆ kơ hơô ti ih tơ akâu kon hơ'lơ̆p âu, păng kư̆m 'nĕ kơ pơrăm sư, yua kơ dang ei Inh băt bơih ih hli yom kơ Inh, na huay kơ mah kơeng kơ kon ih wă pơyơ̆r kơ Inh. Blŭng A chăl 22 trong 12. Abraham ưh kơ đei pơwei tơdrong 'lơ̆ng kơ kơdih sư, păng 'Bok Kei-Dei kư̆m thoi noh. Ưh kơ đei layơ ưh kơ drơ̆ng pơm tơdrong 'lơ̆ng ăn kơ lu bơ̆n, truh tơ Kon pôm Sư Yang Yêsu lôch tang lu bơ̆n. Yôhan chăl 3 trong 16. Kơplah lu bơ̆n ăn chăl arih lu bơ̆n lăm tơpang ti Sư, păng lui kơnang kơ Sư tôm tơdrong, noh jơ̆ kơplah lu bơ̆n băt hli yom kơ Sư. Bơngai băt kơ hli yom kơ Kră Yang, băt pơyơ̆r tơdrong arih ăn kơ Sư pơgơ̆r, păng đơ̆ng tơdrong gơh gei Sư hloh kơ tơdrong hlôh wao kơdih. Tơdrong hlôh wao lu bơ̆n ưh kơ tôm, lu sư rai băt kơ iŏk đon ala păng chu yom Sư hloh. Tơdah lu bơ̆n đêl đei arih lăm tơdrong kơnê̆, ưh kơ hli yom 'Bok Kei-Dei, lei lu bơ̆n năm tơ tơdrong 'mêm mơnat, lui ngeh, huay kơ jô̆ yo đơ̆ng Sư păng tơbral tôm tơdrong yoch kơdih. Hơri So chăl 130 trong 4 chih thoi âu: Mă lei Ih đei jơhngơ̆m huay kơ jô̆ yo, wă kơ đe hli yom kơ Ih. Đơ̆ng tơdrong 'mêm mơnat, Sư pơm kơ lu bơ̆n băt kơ tơbral tơdrong yoch, păng lăm tơdrong tơbral tơdrong yoch noh, lu bơ̆n rai đei jơhngơ̆m hli yom, păng băt bơnê kơ Sư hloh. Lei 'Bok Kei-Dei wă kơ lu bơ̆n pơm tơdrong kiơ? Noh jơ̆ athei areh kơ tơdrong kơnê̆, arih 'lơ̆ng rơgoh, păng tơ'bôh jơhngơ̆m hli yom kơ Kră Yang. 'Nâu jơ̆ tơdrong Kră Yang pơma khan kơ rim 'nu lu bơ̆n. Ơ kon bơngai, tơdrong mă Kră Yang wă kơ ih pơm 'lơ̆ng tơpăt, wă kơ đei tơdrong 'mêm mơnat, păng yak năm hăm jơhngơ̆m iĕm dim pơyom kơ 'Bok Kei-Dei ưh? Mika chăl 6 trong 8. Đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng gô chông anhăk lu bơ̆n năm tơ tơdrong hlôh wao păng 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, păng ăn kơ lu bơ̆n đei đon gơh gei păng hlôh wao đơ̆ng Sư kơplah lu bơ̆n chu yom Sư, pơyơ̆r tôm tơdrong arih bơ̆n ăn kơ Sư đơ̆ng sơnăm 'nao 'nâu. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă jơ̆ tơm kơ tơdrong hlôh wao. Dơ̆ng 'bơ̆t sơnăm 'nao 'nâu, apinh Ih huay kơ jô̆ yo kơplah kon arih ưh kơ đei đon hlôh wao, ưh kơ chu Ih tôm tơdrong. Jơ 'nâu kon apinh Ih pơgơ̆r chăl arih kon păng tơgŭm kon băt kơ hli yom Ih rim năr, wă kơ kon ling lang đei tơdrong arih đei đon hlôh wao, 'lơ̆ng rơgoh, đei jơhngơ̆m tơpăt, păng đei tơdrong 'mêm mơnat hăm lu bơngai jŭm dăr kơ kon thoi kơ đei nơ̆r Ih bơtho tơ'bôh. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, minh chăl arih băt kơ hli yom kơ Kră Yang jơ̆ chăl arih pơjao, chu yom, areh kơ tơdrong kơnê̆, păng arih 'lơ̆ng rơgoh 'bơ̆t anăp Kră Yang. Năr 'nâu, athei 'măn jơ lăng ming dôm lu tơdrong rơdu tơrăn, păng ưh kơ đei tơdrong hlôh wao lăm sơnăm so. Păng apinh Kră Yang tơgŭm buăl iŏk đon ala pơyơ̆r tơdrong arih tơ anăp ăn kơ Kră Yang chông anhăk. Yua kơ đei đon hlôh wao tơpă noh đơ̆ng Kră Yang. Lei lu bơ̆n gô jing đei đon hlôh wao yak năm pơgơ̆p hăm Sư, mơ̆ng Sư, tơchĕng pơwao nơ̆r Sư, păng pơjuăt pơm kiơ̆ dôm tơdrong gah bơhngol lăm tơdrong arih rim năr. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnot kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.